Weh. 6. Hah? Soroni juo. Bahasan on sodik ci. Simi tade. Muli, muli, muli. Jon bo, cibo. Jon bo, terakhir. Aduh. Ibo noma iba da. Nda pereciba. Siapa? Di mana yang tu? Disuruh ka siko. Ha? On na ron, mambuat siaran saya ron. Aduh, motor an buat, ha. Iyo lo. Yo.